Seigneur, nous te rendons grâce. Beto na kuvutula nge matondo. Digne de louange et digne d'adoration. Ya kuvunga na kukembisa na kukunda. Nous bénissons ta sainte présence. Beto na kusakumuna kimonisi na nge. Et nous nous recommandons à toi, Seigneur. Beto kupesa mvimba na maboko na nge. Merci pour le Saint-Esprit. Matondo samu na Mpeve ya Longo. Qui dirige toutes choses. Yina ke na sala bima nyonso. Qui contrôle toutes choses. Yina ke na kutwadisa babima nyonso. Et qui nous bénit par sa présence. Yina ke na kusakumuna beto kutala kimonisi na yandi. Nous voulons parler parce que poussés par le Saint-Esprit. Beto kuzola kuzonza kutindika na Mpeve ya Longo. Et que l'atmosphère soit dominée par le Saint-Esprit. Ndinga vanda ya kuduma na yina me kutala Mpeve ya Longo. Merci, Saint-Esprit de Dieu. Matondo Mpeve ya Longo. Merci, Jésus. Matondo Yesu. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Nkembo na Nzambi. Je vous salue au nom de Jésus. Beno mbote na nkumbu na. Nous pouvons nous asseoir. Beto lenda kuvanda. Nous sommes dimanche 24 janvier 2021. Beto ke na lumbu ya lumingu ya 24 ngonda yina ya janvier. C'est le dimanche, la troisième semaine de notre programme de jeûne et prière. Ya ke lumingu ya tatu yina me kutala mabongisi ya beto ya kumina nsoki na lusambulu. Et ce matin, notre sous-thème est la discipline financière. Yina me kutala na suka yayi ni kusemila yina me kutala mbongo, mutindu beto kutwadisa mbongo na beto. La discipline financière. Semisa yina me kutala mbongo. Je rappelle que la semaine que nous clôturons aujourd'hui, mu na kubambukilaka beno moyo ti lumingu yo beto kukangisaka bubu yayi, a eu pour thème, ya vandaka na ngudi ya diambu, la plénitude professionnelle et sociale. Mvimba yina me kutala kisalu. Et courant cette semaine, na lumingu yayi, nous avons enseigné sur trois grands points, beto kulongisaka yina me kutala bitini tatu ya nene. Trois chapitres. Bitini me kutala tatu. La plénitude du travail. Kufuluka yina mvimba ya kisalu. Chapitre 1, chapitre 2. Yina ya ntete, ya zole. La plénitude des affaires. Kufuluka yina kele mimbungu. Et chapitre 3, ya tatu. La plénitude de la prospérité. Kufuluka me kutala kukwenda na mantwala. Et ce matin, nous clôturons avec ce sous-thème, la discipline financière. Mfilani yina me kutala mbongo. Nama. Qui est en rapport avec ce que nous avons enseigné tout au long de cette semaine. Yina kele na kikwezi, yina beto kutalaka lumingu yayi nyonso tume. Lorsqu'on parle du travail, na ntangu na kuzonza kisalu, on parle des affaires, ba na tala mimbungu, on parle de la prospérité, kukwenda na mantwala, on retrouve quelque part l'argent un peu partout. Beto kutala mbongo bisika nyonso. Bien-aimés, l'argent a un pouvoir. Bakundi ya luzolo, mbongo ke na lutumu ya nene. L'argent a un pouvoir. Mbongo ke na lutumu ya nene. Et Dieu, à qui appartient toutes choses, Nzambi yina kele na babima nyonso ke ya yandi, nous instruit en bon père sur sa gestion. Ke na kukindisa beto yina kele tata ya mbote mutindu beto lenda kutwadisa, to mutindu beto lenda kusala, yina me kutala mbongo na beto. Dieu nous instruit sur comment gérer l'argent. Nzambi ke na kukindisa beto mutindu ya kuzaba wapi mutindu ya kusalila mbongo na beto. Nous parlons donc de la discipline financière. Firme yina me kutala mbongo. On peut donc se poser la question, qu'est-ce que la discipline financière ? Beto lenda kuyufula kio kina ke kutala, fiongisa yina me kutala mbongo. On entend par discipline financière, fiongisa yina me kutala mbongo, l'ensemble des règles, kintwadi yina ya misiku, et principes, misiku, qu'un enfant de Dieu devrait connaître, yina mwana ya Nzambi fwana kuzaba, qu'un enfant de Dieu devrait savoir, yina mwana ya Nzambi fwana kuzaba, sur son argent, na yina me kutala mbongo ya yandi, et sur sa relation avec Dieu. Na yina me kutala mpe kikwezi ya yandi na Nzambi. C'est un ensemble de règles et de principes, ya ke kintwadi yina misiku, qu'un enfant de Dieu devrait savoir, yina mwana ya Nzambi fwana kuzaba, concernant son argent et sa relation avec Dieu. Na yina me kutala mbongo ya yandi, kikwezi mpe ya yandi na Nzambi ya yandi. Et la Bible nous édifie suffisamment là-dessus. Biblia ke na kukindisa beto na yina me kutala yawu. Alors nous allons donc partir dans la Bible. Beto kukwenda na Biblia. Nous allons prendre le premier texte biblique. Beto kubaka masonoko ya ntete. Il est dans Deutéronome chapitre 8. Ya ke na Deutéronome ya 8. Deutéronome 8, verset 1er. Deutéronome 8, mulonga ya ntete. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus. Beto kutanga na nkumbu ya Yesu Kristo. Vous observerez et vous mettrez en pratique tous les commandements que je vous prescris aujourd'hui, afin que vous viviez, que vous multipliiez et que vous entriez en possession du pays que l'Éternel a juré de donner à vos pères. Parole du Seigneur. Polo kiese na Mfumu. Asseyons-nous. Beto kuvanda. C'est une parole, ya kele polo, que l'Éternel adresse au peuple d'Israël, yina Mfumu ke na kuzonza na dikanda ya Iseleli. Parce qu'il doit rentrer dans la terre promise. Ba fwana kukota kuna na kati na ntoto ya nsilulu. Dans le nouveau pays que Dieu avait promis à leurs pères. Na ntoto ya mona yina Nzambi kukubikaka na batata ya bawu. Maintenant, c'est eux qui ont hérité de ce pays. Bawu bakuzwaka ni ntoto yina. Ils doivent maintenant entrer là-bas. Ba fwana kukota na kati na ntoto yango. Mais pour entrer et vivre là-bas, na kukota mpe na kuzinga na kati, Dieu leur a donné des commandements, Nzambi kupesaka bawu ni misiku, des préceptes. Yandi kupesaka bawu misiku. C'est-à-dire la manière de vivre là-bas. Mutindu ya kuzinga na kisika. La manière de gérer ce qu'ils vont trouver là-bas. Mutindu ya kutwadisa babima yina ba ke kuzwa kuna. Ce qu'ils vont gagner là-bas. Yina ba ke kuzwa na kati na bwala yina. Amen. Amen. Et si hier, l'Éternel a dit ça à Israël, Kana mazono, Mfumu kuzonzaka na bana Iseleli, aujourd'hui, c'est à toi qu'il dit la même chose. Bubu yayi yandi ke na kuzonzaka na nge. Parce qu'aujourd'hui, Israël d'aujourd'hui, c'est l'Église, c'est toi et moi. Iseleli ya bubu yayi, ya kele nge na munu. De la même manière que Dieu prenait soin du peuple d'Israël de l'époque, Mutindu Nzambi yandi kubakusa bana Iseleli na ntangu yina, aujourd'hui, Dieu prend soin de l'Église. Bubu yayi mpe Nzambi ke na kubakuswaka yina ke kutala dibundu. Et les mêmes commandements, nous devons les observer. Misiku kaka mosi yina beto fwana kuzitisa yawu. Parce que nous sommes sortis du monde. Beto me kubasika na inza. Nous sommes rentrés dans le pays qu'il a préparé pour nous, son royaume. Beto me kukota na mbanza yina Nzambi kubikaka na beto. Amen. Et l'Éternel dit encore. E Mfumu me kuzonza diaka. Il dit, Ya me kuzonza. Garde-toi d'oublier l'Éternel ton Dieu. Keba nge kuzimbana ve Mfumu Nzambi ya nge. De sorte que tu ne négliges, samu nge kuyambika yandi, d'observer ses commandements, na kuzitisa misiku na yandi, ses ordonnances, e yina misiku ya yandi, et ses statuts, e na yina yandi me, que je te prescris aujourd'hui. Yina mu na kusonikaka na beno bubu yayi. De peur qu'il n'arrive, boma ti ya kukumila beno, que tu manges, e ti nge kudia, et ne te rassasies, nge kufuluka, que tu bâtisses de belles maisons, nge kutunga bayinzo ya kitoko, et les habites, nge kuzinga na kati na bayinzo yina, que ton gros et ton menu bétail, e bibulu ya nge ya nene to ya fioti, s'accroissent, ya kukula, et que ton argent et ton or, mbongo ya nge na wolo ya nge, abondent, ya kufuluka. Que tous tes biens abondent. Bima ya nge nyonso tu ya kufuluka. Et que ton cœur s'élève. E ntima ya nge ya kutelama. Et que tu oublies, nge kuzimbana, l'Éternel ton Dieu, Mfumu Nzambi ya nge, qui t'a tiré de la terre d'Égypte, yina kubasisaka nge na ntoto ya Ngibiti, d'une maison de servitude. Inzo yina ya bunkolo. Et que tu dises en ton cœur, nge kuzonza na ntima ya nge. C'est ma force, ya kele ni ngolo ya munu, et la puissance de ma main, ya kele lulendo ya diboko ya munu, qui m'ont acquis cette prospérité. Yina me kusala ti mu kuzwa bimvwama nyonso yayi. Souviens-toi, bambukila moyo, de l'Éternel ton Dieu, e Mfumu Nzambi ya nge, car c'est lui, samu ti ni ya kele yandi, qui te donne de la force, ke na kupesa nge ngolo, pour acquérir cette prospérité. Samu na kuzwa ni bimvwama yina. Amen. Amen. Pour ceux qui étaient là hier et avant-hier, bayina vandaka mazono na mazuzi, nous avions dit que c'est l'Éternel qui donne le pouvoir d'acquérir. E Nzambi nde kupesaka lutumu ya kuzwa. Le pouvoir d'acquérir vient de l'Éternel. Lutumu ya kuzwa ke na katukaka ni na Mfumu. C'est pourquoi ici, ni awa, quand il parle au peuple, na ntangu na kuzonza na dikanda, il demande au peuple, yandi ke na kuzonza na dikanda, de respecter les commandements, na kuzitisa yina kele misiku, de suivre tout ce qu'il a prescrit. Kulanda nyonso yina yandi kusonikaka. Et il dit, fais attention. Nge kusala ingele. Fais attention. Sala ingele. D'oublier l'Éternel ton Dieu. E kuzimbana ve Nzambi ya nge. N'oublie pas l'Éternel ton Dieu. Kuzimbana Nzambi ya nge ve. Parce que là où tu vas là, kisika nge na kukwenda, quand tu vas oublier l'Éternel, na ntangu nge kuzimbana Nzambi, tu vas travailler. Nge kusala. Tu vas manger. Nge kudia. Tu seras rassasié. Nge kufuluka. Tu vas construire de belles maisons. Nge kutunga bayinzo ya kitoko. Tu vas les habiter. Nge kuzinga na bayinzo yina. Ce que tu vas trouver là-bas en travaillant, yina nge kukuta kuna na kusala, le gros et le menu bétail, ya nene to ya fioti ya bibulu. Ça va s'accroître, ça va devenir nombreux. Ya kukula, ya kuvanda mingi. Et tes biens également deviendront nombreux. Bimvwama ya kuvanda mingi. Et que dans ton cœur, na kati ya ntima nge, tu oublies l'Éternel, ton Dieu, nge kuzimbana Nzambi ya nge, qui t'a tiré de la terre de l'Égypte, yina kubendaka nge na ntoto ya Ngibiti, qui est la maison de servitude. Ni inzo yina bunkolo. C'est valable pour nous et pour l'Église aujourd'hui. Ya kele bubu yayi mpe samu na beto. Tu étais dans le monde, nge vandaka na inza, sous le pouvoir du péché, na nsi ya lutumu ya masumu, sous la domination de Satan. Na nsi ya lutumu ya Satana. Dieu t'a sorti de là. Nzambi me kubasisa nge kuna. Il t'a fait entrer dans son royaume. Ya me kota nge na mbanza ya yandi. Tu es devenu chrétien. Nge me kuma mukristo. Et tu vas commencer à recevoir ses bénédictions. Nge me banda kuyamba masakumunu. Où tu es en train de travailler, nge na kusalaka, tu vas devenir riche, tu vas prospérer. Nge me kuma na bimvwama, nge me sa kuma na mantwala. Tu vas construire des belles maisons, nge kutunga bayinzo ya kitoko, acheter des belles voitures. Sumba batomobile ya kitoko. Tu vas habiter ces belles maisons. Nge kuzinga bayinzo yina. Tu vas rouler dans ces belles voitures. Nge kwenda na batomobile ya kitoko. Ton commerce va prospérer. Mimbungu ya nge na kwenda na mantwala. Et l'orgueil va te monter dans la tête. Lupapanu me kunaka nge na yintu. Tu vas oublier ton Dieu. Nge me sa kuzimbana Nzambi ya nge. Tu vas oublier Dieu. Nge me zimbana Nzambi. Tu vas dire : Nge kuzonza: Ce n'est pas la grâce de Dieu. Ya kele bweso ya Nzambi ve. C'est plutôt mes propres efforts. Ya kele ngolo ya munu mosi. C'est ma force. Ya kele ngolo ya munu. C'est la puissance de ma main, ya kele lulendo ya diboko ya munu, qui m'ont permis d'acquérir cette prospérité. Yina me kusala nzila ti mu kuzwa bimvwama yayi. Alléluia. Amen. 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 Et parfois, c'est ce qui arrive. Ya ke yina ke kukumilaka. On est devenu enfant de Dieu. Kuma mwana ya Nzambi. On est béni. Nzambi kusakumuna. On ne vient plus à l'église. Beto kwiza diaka na dibundu ve. On dit : Au fait, c'est pas l'église qui m'a donné ce que j'ai. Ah, yina ke dibundu ve me pesa munu yi mu ke. C'est parce que je suis intelligent. Kansi mu ke na mayela. C'est parce que je suis fort. Mu kele ngolo. C'est parce que je travaille. Mu ke na kusalaka. Je gagne mon argent. Mu ke na kuzwaka mbongo ya munu. Ce n'est pas Dieu. Ya kele Nzambi ve. Ce n'est pas l'église. Ya ke dibundu ve. Puisque les païens aussi ont ces choses-là. Kansi bapakano pe ke na babima yina. Alléluia. Amen. Mais il y a une différence. E luswakasana ikele. Le païen peut être riche. Mupakano lenda kuvanda muntu ya bimvwama. Mais sa fin est malheureuse. E suka ya yandi kele mawa. Le chrétien est riche. Mukristo ke na bimvwama. Sa fin sera heureuse. Suka ya yandi ke vanda ya mawete. Et la Bible dit : Biblia me kuzonza: La bénédiction, lusakumunu, qui vient de l'Éternel, yina katukaka na Mfumu, ne se fait suivre d'aucun chagrin. Ya ke na kulandanaka na mawa ve. Alléluia. Amen. C'est pourquoi il dit : Ni yandi me kuzonza: Souviens-toi de l'Éternel ton Dieu. Bambukila moyo. Car c'est lui qui te donne la force, ni yandi ke na kupesaka nge ngolo, pour acquérir cette prospérité, na kuzwa yina ya mingi yayi, pour acquérir cette richesse. Na kuzwa bimvwama yayi. Bien-aimé dans le Seigneur. Nkundi ya luzolo na Mfumu. Lorsqu'on parle de la force ici, na ntangu ba na kuzonza mangolo, lorsqu'on parle de la force, na ntangu ba na kuzonza na ngolo, parce que tu dis : C'est ma force, c'est la puissance de ma main, ya kele ngolo ya munu, ya kele lulendo ya diboko ya munu, qui m'a permis de. Yina me kupesa munu nzila ti. Mais Dieu dit : Nzambi kuzonza: Souviens-toi, bambukila moyo, que c'est l'Éternel ton Dieu qui te donne la force, ni Mfumu Nzambi ya ke na kupesaka nge ngolo, pour acquérir les richesses. Na kuzwa bimvwama yayi. Mais la force que Dieu donne, ngolo yina Nzambi ke na kupesaka, ce n'est pas seulement la force physique. Ya kele ve ngolo kaka kimuntu mutindu yayi. Ce n'est pas seulement la force physique. Ya kele ve ngolo ya kimuntu mutindu yayi. Puisque nous parlons de plénitude. Mutindu ya kufulusa. Donc, il y a une plénitude, ya ke kufulusa, dans la force que Dieu donne. Na ngolo yina Nzambi ke na kupesaka. Il y a beaucoup d'aspects dans la force que Dieu donne. Ya ke na mutindu ya mangolo mingi Nzambi ke na kupesaka. L'aspect physique est même la dernière. Ya kele ya suka. Dans la force que Dieu te donne, na ngolo yina Nzambi na pesaka nge, il y a la sagesse, ya ke na ndwenga, il y a l'intelligence, ya ke na mayela, il y a un mental aussi. Ya ke na mongo pe. Alléluia. Amen. Et après vient la force physique. Na manima ke na kubakaka ni ngolo yina ya buntu. Est-ce que nous nous comprenons ? Beto na. Parce que la force physique, e ngolo yina ya kimuntu, n'est que la manifestation, ya ke na kutalisa, ou l'expression, ya ke nzonzolo, de la force de ton intelligence, ya ngolo ya mayele na nge, de ta sagesse, ya ndwenga ya nge, et de ton mental, na yina ya mongo ya nge. Alléluia. Amen. Parce que tu peux avoir la force physique, nge lenda kuvanda na ngolo ya kimuntu, manquer d'intelligence, kondwa mayela, manquer de sagesse, kondwa ndwenga, et tu ne pourras rien faire avec ta force physique. Nge lenda kusala ve kima ata na ngolo na nge mosi. Alléluia. Amen. Amen. Pour que tu ailles au champ, samu nge kwenda bilanga, pour faire le champ. Na kwenda kusala bilanga. Mais avant d'aller là-bas, tuka nge kukwenda kuna, ce n'est pas d'abord la force physique qui travaille. Ya kele ntete ngolo ya kimuntu ke na kusalaka. C'est d'abord là dans la tête. Ya kele ntete na yintu ya nge. Alléluia. Na kati na yintu. Je veux faire un champ. Mu ke kusala bilanga. C'est quelle forêt il faut choisir ? Wapi musitu mu lenda sola? Est-ce que c'est la plaine ? Ya kele sese? Est-ce que c'est au bord de la rivière ? Ya kele na lweka ya maza? Est-ce que c'est dans la grande forêt ? Ya kele na mongo ya nene? Donc c'est d'abord là dans la tête que ça se passe. Ni awa na yintu ya ke na kulutaka. Et quand tu vas arriver là-bas, na ntangu yo kuma kuna, comment couper l'herbe ? Wapi mutindu ya kuzenga? Comment couper les arbres ? Wapi mutindu ya kuzenga? Pour couper les arbres, bainti, kuzenga bainti, il faut la machette. Nge fwana kuvwa na mukwati. Il faut la hache. Nge fwana kuvwa na soka. Tu vas acheter la hache, nge fwana kuvwa na soka. Tu vas acheter la machette. Et ce n'est qu'après que la force physique va intervenir. Ni yina ngolo ke na kusala. Alléluia. Amen. Donc, lorsqu'on parle de la force de Dieu, na ntangu na zonza ngolo ya Nzambi, ce n'est pas seulement la force physique. Ya kele ve ngolo kaka kimuntu mutindu yina. C'est la force mentale. Ya kele ngolo ya nini? Intellectuelle. Ya mayela. Alléluia. Amen. Je vais prendre un exemple. Mu na kubaka kifwani. Tu as la force physique. Nge ke na ngolo yina kimuntu. Tu n'es pas intelligent. Nge ke na mayela ve. On t'a seulement dit, ba me kuzonza na nge, le poisson, mbisi, vit dans l'eau. Ke kuzingaka na maza. Et pour pêcher le poisson, na kwenda kuloba mbisi, il faut prendre un filet, nge fwana baka munyamu, ou une ligne, nge fwana kubaka ni, aller jeter dans l'eau. Nge kwenda kulosa ya na maza. Alors, toi, tu sors de chez toi. Nge kubasika na inzo ya nge. Alors, tu arrives à Mvumvu. Nge me kuma na Mvumvu. Comme il y a beaucoup de dos d'âne, mutindu, il y a des trous, ya ke na mabulu. La pluie est tombée. E mvula me kubwa. Tu vois qu'il y a l'eau. E nge kele na maza. Tu disais, ah, voilà l'eau. Ah, tala maza. Le poisson est là. Mbisi kele kuna. Je vais pêcher. Mu kwenda kuloba. Est-ce que ça, c'est l'intelligence? Yina kele mayela e? Alléluia. Amen. Oh non, réveillez ceux qui dorment. Beno kuvumbula bayina ke na kulala. On t'a seulement dit, le poisson reste dans l'eau. Ba ke zonza nge ti mbisi ke vandaka na maza. Quand tu vois de l'eau, nge kutala maza, une mare d'eau, kutala maza, tu penses que le poisson est dedans? Nge kutala maza, mbisi. Tu vas jeter ton filet là-bas. Nge kwenda kulosa munyamu ya nge. Alléluia. Amen. Celui qui n'est pas intelligent peut faire comme ça. Yina kele mayela ve. Mais celui qui est intelligent, mais yina ke na mayela, sait que le poisson, zaba ti mbisi, reste dans le lac là-bas. Ke kuvandaka kuna. Même dans le Tinyuka, il peut être là. Ata Tinyuka yandi vanda. Il est à la mer. Yandi ke na mubu. Il est au fleuve. Yandi ke na fleuve. Donc, si je veux pêcher, mu zola kuloba, il faut que j'aille au fleuve. Mu kwenda na. Il faut que j'aille au lac Nanga. Mu kwenda na lac Nanga. Alléluia. Amen. Donc, la force de Dieu, ngolo ya Nzambi, c'est tout un paquet. Ya kele ya nene. Alléluia. Amen. C'est un ensemble de choses. Ya ke kintwadi ya babima mingi. Amen. Amen. Donc, vous avez peut-être compris que dans le passage qu'on a lu, beno kwiza kubakisa mulonga beto kwiza kutanga, ce passage nous montre que Dieu veut notre prospérité. Nzambi ke na kuzonza ti beto kukwenda na mantwala. C'est pourquoi il nous instruit. Ni yina yandi ke na kukindisa beto. Il veut que nous soyons prospères financièrement. Yandi zola ti beto kuvanda na mantwala me kutala mbongo. Il veut que ses enfants soient bénis financièrement. Babana yandi vanda kusakumuna me kutala mbongo. Mais il veut simplement, yandi zola pe, que dans cette bénédiction financière, na kati ya lusakumunu ya mbongo yina, que nous sachions respecter les règles. Beto kuzaba kuzitisa misiku. Que nous sachions observer la discipline financière. Beto kuzitisa kele kutala yina kele mutindu ya kutwadisa mbongo. Que nous soyons dans l'abondance. Beto kuvanda ya kufuluka. Que nous soyons dans le manque. Beto kuvanda na kondwa. Ou en attente d'une bénédiction qui doit arriver. Na kuvingila lusakumunu ke na kukwiza. Nous devons savoir respecter ou observer cette discipline financière. Beto zaba kuzitisa yina kele mutindu ya kusala. Alléluia. Amen. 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 Bien-aimé, Dieu, nkundi ya luzolo, Nzambi, nous aime. Zola beto. Il a la capacité, yandi ke na lenda, de pourvoir, na kukubika, à tout, na nyonso, pour les enfants. Samu na babana. Pour que ses enfants soient dans l'abondance, babana yandi vanda ya kufuluka, et dans la prospérité. E ya kuvanda pe na kati na kwenda. Dans 3 Jean 1, il dit, na malonga ya 3 ya Yoane, je souhaite que tu prospères à tous égards. Mu zola kwenda mbote na bisika nyonso. Et que tu sois dans l'abondance. Ya kuvanda ya kufuluka. Donc, la volonté de Dieu, ce n'est pas de voir ses enfants être pauvres. Luzolo ya Nzambi kele ve ti yandi kutala beto kuvanda bamputu. Être mendiants. Kuvanda bayina ke na kulomba, lomba, lomba. Ce n'est pas vrai. Ya kele kedika ve. Ce n'est pas vrai. Ya kele kedika ve. Dieu n'a pas dit, soyez pauvres sur la terre pour être riches au ciel. Nzambi kuzonza ve beno kuvanda bamputu na ntoto, samu beno kuvanda bantu ya bimvwama na zulu. Ça, c'est une mauvaise interprétation de l'évangile. Ya ni kubangula ya yimbi me kutala malongi. Parce que la Bible dit, me kuzonza, Dieu Nzambi a gardé pour lui les cieux. Yandi kukebaka samu na yandi zulu. Il a gardé pour lui les cieux. Yandi kukebaka samu na yandi zulu. Mais il a donné la terre, yandi kupesaka ntoto, aux fils des hommes. Na bana ya bantu. Alléluia. Amen. Donc la terre, c'est pour les hommes. E ntoto ke ya babantu. Les cieux, c'est pour Dieu. E zulu ke ya Nzambi. Donc sur la terre, na ntoto, Dieu a tout pourvu. Nzambi kukubikaka nyonso. Il y a beaucoup de choses sur la terre. Ke na babima mingi na ntoto. Pour faire que l'homme ne soit pas malheureux. Samu ti muntu kuvanda ve na mawa. Pour faire que l'homme ne vive pas pauvre sur la terre. Samu ti muntu kuzinga ve na buputu na ntoto. Lorsque nous avons vu le principe du travail, na ntangu beto kutalaka yina kele musiku ya kisalu, l'homme doit travailler. Muntu fwana kusala. Alléluia. L'homme doit travailler. Muntu fwana kusala. Pour ceux qui étaient là en semaine, bani vandaka na lumingu, on a même dit, ba kuzonzaka pe, la prière, lusambulu, ne remplacera jamais le travail. Ke kuloza yina kutala kisalu. Parce que la prière ne produira pas de richesses. Lusambulu ke kubusa ve yina ke bimvwama. C'est le travail qui produit les richesses. Ni kisalu ke na kubusa bimvwama. Mais le travail et la prière vont ensemble. Kisalu na lusambulu ya ke na kwendaka kintwadi. Ils sont complémentaires. Ba ke na kulungisamaka. La prière rend le travail dynamique, fort. Lusambulu ke na kusalaka kisalu kuvanda ngolo. Mais ne peut pas remplacer le travail pour produire les richesses. Na kusala ve ti ya ke na kusala yina kele bimvwama. Alléluia. Amen. Il y a donc des principes. Ya ke na misiku. Nous les avons vus pendant la semaine. Beto kutalaka na lumingu. Les principes de prospérité. Misiku yina kukwenda na mantwala. Qu'il faut observer. Yina beto fwana kuzitisa. Et ce matin, nous parlons des principes de la discipline financière. Yina me kutala mbongo. Alléluia. Amen. Donc, Dieu nous fait ce rappel. Nzambi ke na kubambukilaka beto moyo. Il nous rappelle. Yandi na kubambukilaka beto moyo. Il dit, souviens-toi, bambukila moyo, de l'Éternel ton Dieu. Mfumu Nzambi ya nge. Souviens-toi de Dieu. Bambukila moyo na Nzambi ya nge. Car c'est lui, samu ti ni yandi, qui te donne la force, ke na pesa nge ngolo, pour travailler, na kusala, et produire des richesses. Nge kubuta, nge kubuta. La force vient de Dieu. Ngolo ke na kati na Nzambi. C'est pourquoi il est dit que c'est Dieu qui a le pouvoir d'acquérir. Ni Nzambi ke na lutumu ya kupesa. Il donne le pouvoir d'acquérir. Ya ke na kupesa lutumu. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que nous comprenons quelque chose? Beto na kubakusa kima mosi e? Je voudrais te mettre en garde sur quelque chose. Mu zola kutula nge na ingele na kima mosi. T'avertir sur quelque chose. Kwina me kutala diambu mosi. Vous savez, à côté, na lweka, des dispositions, na yina me kutala me kupesa, que Dieu prend pour ses enfants. Misiku Nzambi me kupesa samu na bana ya yandi. À côté des choses que Dieu prépare pour ses enfants. Na bilweka yina Nzambi ke na kubikaka babima samu na bana ya yandi. À côté de ce que Dieu fait pour ses enfants. Na lweka yina Nzambi na sala samu na babima bana na yandi. Il y a aussi le diable qui est là. Satana pe kele kuna. Le diable qui imite, Satana ke na kumeka, ce que Dieu fait. Satana ke na kumeka yina Nzambi ke na kusala. Mais il imite de la plus mauvaise manière. Yandi ke na kumeka na mutindu ya imbi. Le diable sait. Satana me kuzaba. Puisque le diable ne crée rien. Satana kuyidikaka kima ve. Le diable ne crée rien. Satana kuyidikaka kima ve. C'est Dieu qui a tout créé. Nzambi muntu kuyidikaka nyonso. C'est Dieu qui crée tout. Nzambi muntu ke nyonso. Le diable ne fait que détourner. Satana ke na kubalusaka kaka. Il sait que faire la contrefaçon de ce que Dieu a fait. Ke na kubalusaka kaka yina Nzambi ke na kusala. Alors, qu'est-ce que le diable a fait? Inki Satana me kusala? Il a créé un dieu, yandi kuyidikaka nzambi mosi, qu'on appelle Mammon. Nkumbu ya yandi Mammon. Le dieu païen. Nzambi ya bapakano. Le dieu de la richesse, de la prospérité. Nzambi ya bimvwama na ya kukwenda mantwala. Il s'appelle Mammon. Nkumbu ya yandi Mammon. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et nous connaissons, beto me kuzaba, comment ce dieu Mammon agit. Wapi mutindu nzambi ya Mammon ke kusalaka. Nous connaissons sa façon d'agir. Beto me kuzaba mutindu yandi kusalaka. Ou son mode opératoire. Mutindu ya salulu ya yandi. Nous connaissons. Beto me kuzaba. Son mode opératoire, mutindu ya salulu ya yandi, c'est l'amour, luzolo, et la passion de l'argent. Na nsatu ya mbongo. L'amour de l'argent, nsatu ya mbongo, et la passion de l'argent. Na kuzola nge kuzwa mbongo le ntangu nyonso. Le but de Mammon, tonono ya Mammon, c'est de détourner les enfants de Dieu, kubalusa bana ya Nzambi, de la présence de Dieu, na kimonisi ya Nzambi. Pour les amener. Sa na kunata bawu. Ailleurs, chez lui. Kisika ya yandi. Amen. Amen. Il pousse les gens à avoir l'amour de l'argent et la passion de l'argent. Yandi ke na kutindika babantu na kuvanda na luzolo ya mbongo, kuzwa mbongo ntangu nyonso. L'argent, c'est bon. Mbongo kele mbote. Mais l'amour de l'argent, c'est pas bon. Kala luzolo ya mbongo ya kele mbote ve. Est-ce que nous comprenons ? Beto kubakusa? L'argent, c'est bon. Mbongo ya kele mbote. L'argent, c'est pas mauvais. Mbongo ya kele imbi ve. Être riche, c'est pas mauvais. Kuvanda bimvwama kele imbi ve. Avoir beaucoup d'argent, c'est pas mauvais. Kuvanda na mbongo mingi ya kele imbi ve. De toutes les façons, na kutala, aucune chose de mauvais ne peut être avec Dieu. Ata ko kima imbi ya lenda kuvanda na Nzambi. L'argent est la chose de Dieu. Mbongo kele ya Nzambi. La Bible dit, Biblia me kuzonza, l'or et l'argent appartiennent à Dieu. Wolo na palata ke ya Nzambi. Donc, Dieu ne peut pas avoir à ses côtés quelque chose qui est mauvais. Nzambi lendi kuvanda ve na lweka yandi kima ya imbi. Il ne peut pas créer quelque chose qui est mauvais. Yandi lendi kuyidika ve kima ya imbi. Mais c'est l'utilisation qu'on fait de l'argent, ni mutindu ya tala beto kusala ya mbongo, qui fait qu'il y a des mauvaises choses autour. Yina ke na kusalaka babima ya imbi kuvanda kondwa zinga zinga na. Donc, Mammon vous pousse à l'amour de l'argent et à la passion de l'argent. Tindika na kuzola mbongo pe tindika kuzwa mbongo mingi. Et il a un but qu'il va atteindre. Yandi ke na diambu yina yandi zola kuzwa. C'est de te détourner de la présence de Dieu. Kubalusa nge na kimonisi ya Nzambi. Donc, ne vous laissez pas prendre sous le charme de Mammon. Beno kubika ve kubakisa beno na yina me kutala mpeve imbi ya Mammon. Ne vous laissez pas tromper. Bavuna beno ve. Ne vous laissez pas prendre par le charme de Mammon. Beno kuvanda ve kina me kutala Mammon, bavuna beno ve. Mammon a beaucoup d'argent. Mammon ke na mbongo mingi. Non, il a beaucoup d'argent, il a beaucoup de prophètes, beaucoup de gens qui travaillent pour lui. Ya ke na bambikudi mingi, ya ke na babantu mingi kusalaka samu na yandi. Oh, vous allez voir tel féticheur, vous aurez beaucoup d'argent. Beno kwenda kutala nganga yina, yandi ke na kupesa beno mbongo mingi. Tu vas voir telle personne. Kwenda kutala muntu yina. Il va te donner une poudre. Yandi kupesa nge ni funufunu. Tu vas mettre dans ta maison. Yandi pesa nge funufunu. Tu vas te laver avec. Nge kuyobila na yawu. Beaucoup d'hommes viendront te donner beaucoup d'argent. Babakala mingi kwiza kupesa nge mbongo. Tu mets sur ta table du marché. Nge kutula na mesa ya nge ya zandu. Beaucoup de clients viendront acheter. Ba clients mingi kwiza kusumba. Bien-aimé, ça c'est la contrefaçon du diable. Yina kele luvunu ya Satana. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Chers amis, nkunga ya luzolo, retenez que l'argent, beno kusimba ti mbongo, c'est une puissance spirituelle. Ya kele lulendo ya kimpeve. Avant de devenir matériel. Tuka ya kuvanda yina me kutala. L'argent est une puissance spirituelle. Ya kele kimpeve. Avant de devenir matériel. Tuka ya kukuma kimaima. Amen. Amen. L'argent, mbongo, est doté d'un hameçon. Ba ke kupesa yina me kutala ndobi. L'argent est doté d'un hameçon. Mbongo kutala ke kutala ndobi. Donc si tu vois l'argent là, kana kutala mbongo, si tu le regardes spirituellement, kana kutala kimpeve, il y a un hameçon là-dedans. Ya ke na ndobi na kati kuna. Alléluia. Si tu vas là, kana kwenda kuna, tu avales. Nge kumina. Tu t'accroches à l'hameçon. Ndobi yina, nge. Comme on accroche un poisson à l'eau dans l'hameçon. Mutindu ba ke kusalaka mbisi na ndobi. Alléluia. Amen. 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 Si vous n'êtes pas discipliné financièrement, kana kwenda na semo yina kutala mbongo, mutina. Vous allez mordre à l'hameçon de l'argent. Beno kutala, beno kuzwa, beno kutala mbongo. Vous allez tomber dans ce piège-là. Beno kubwa na ni ke kutala disakuba yina. Est-ce que nous sommes ensemble ? Beto kele kintwadi? Alléluia. Amen. Dans l'argent, il y a un hameçon caché. Kuna kele na ndobi mosi ke ya kubumbama. Pour s'échapper, il faut être dans la discipline financière. Kutala mbongo mutindu ya kutwadisa. Alors nous allons lire un deuxième passage. Beto kutanga mulonga ya zole. 1 Timothée chapitre 6. 1 ya Timothée ya 6. 1 Timothée chapitre 6. Ya Timothée ya 6. 1 Timothée chapitre 6, verset 9. Nlonga ya 9. 1 Timothée 6, 9, nous lisons au nom du Seigneur Jésus. Mais ceux qui veulent s'enrichir tombent dans la tentation, dans le piège et dans beaucoup de désirs insensés et pernicieux qui plongent les hommes dans la ruine et la perdition. Parole du Seigneur. Kiese na Mfumu. Voilà l'avertissement de Dieu. Kutala semo me kutala Nzambi. Ceux qui veulent s'enrichir, bayina ke na kuzola kuzwa bimvwama, tombent dans la tentation du diable, ba ke na kubwaka na ntotolo ya Satana, tombent dans le piège, ba ke na kubwaka na disakuba, et dans beaucoup de désirs insensés et pernicieux. Na masatu mingi, yina ke me kufwanakana ve. Et qui les plongent, yina ke na kukotisa bawu, dans la ruine et la perdition. Na kati na kukuwombisa. Bien-aimés dans le Seigneur, kunja luzolo na Mfumu. L'amour de l'argent, Luzolo ya mbongo. La Bible dit, Biblia ke na kuzonza. C'est une racine de toutes sortes de maux. Ya kele mianzi ya bamambu mingi. Auxquels quelques-uns, ya babantu ya nkaka. En ayant aspiré, Bayina se sont détournés de la foi. Ba kubalusaka me kutala kiminu. Et se sont eux-mêmes embarrassés. Bawu mosi kukotisamaka. Dans beaucoup de tourments. Na kati na fiotokoso. Amen. Amen. Ceux qui ont poursuivi l'argent. Bayina kulandaka mbongo. De manière inconsidérée, parce qu'il fallait absolument avoir l'argent. Ils l'ont cherché par des moyens détournés. Ils sont tombés dans des situations difficiles. Sont difficiles. Se sont retrouvés dans des tourments. Et ils ne savent plus que faire. Alléluia. Amen. Nous devons faire très attention. Beto fwana kusala mayele. L'argent, c'est bon. Mbongo kele mbote. Mais il faut savoir le gérer comme Dieu le veut. Fwana kuzaba kutwadisa yawu mutindu Nzambi ke na kuzola. Savoir le gérer comme Dieu conseille. Kuzaba mutindu Nzambi ke na kupesa malongi. Amen. Amen. Est-ce qu'on a compris quelque chose? Beto me kubakusa kima mosi? Alors maintenant, je voudrais vous montrer. Mu zola kulakisa beno. Quelques interdits. Bima yina ba me kumanga. Dans la gestion financière, me kutala twadisama ya mbongo. Dans la gestion des affaires, me kutala twadisama ya mimbungu. Ce qu'il ne faut pas faire, yina nge fwana kusala ve. Ce qu'il faut éviter. Yina nge fwana kusala ve. Alléluia. Amen. Le premier interdit, Yina ba me kunyimina ya yimini ya ntete. C'est l'abus de confiance. Yina ya kuzola mingi mingi. L'abus de confiance. Kuzola ya mingi mingi. Bien-aimé, dans la vie courante, na luzingu beto ke na yawu. Dans le commerce, na mimbungu. Dans les associations, na... N'abusez pas d'autrui. Beto kuzwa beto ya mpangi. N'abusez pas de la confiance d'autrui. Mpangi me kusala nge kivuvu, nge me kusala ya yimbi. Amen. Amen. Alors nous allons partir. Beto kukwenda. Dans la Bible. Na kati na Biblia. On va aller dans Lévitique 5, 21. Tanga mukanda yina ya Lévitique 5, mulongo ya 21. La Bible dit, Biblia me kuzonza. Lorsque quelqu'un péchera et commettra une infidélité envers l'Éternel, en mentant à son prochain au sujet d'un dépôt, d'un objet confié à garde, d'une chose volée ou soustraite par fraude. Et vous verrez la suite à partir du verset 22. Donc, bien-aimé, n'abusez pas de quelqu'un. Vous êtes en affaire avec un ami. Beno ke na mimbungu na mpangi, beno kusalaka. Vous avez fait une affaire ensemble. Beno kusala diambu mosi mu mosi na mpangi. Et vous êtes allé vendre un bien. Beno kwenda kutekisa kima mosi. On vous dit, bon, nous prenons, nous achetons aujourd'hui, mais nous allons payer lundi prochain. Beto kusumba, beto kufuta lundi ke na kukwiza. Alors, le lundi prochain, Lundi ke na kukwiza. Madeleine, mama Madeleine, et Angélique, na mama Angélique, doivent aller chez Pauline, ba kwenda kisika mama Pauline, pour récupérer leur argent. Samu na kuzwa mbongo ya bawu. Alors Angélique dit, Angélique, mama Angélique me kuzonza. Ah, Mado, moi j'ai un empêchement là. Ah, Mado, mu diambu mosi me kukolisa mu kukwiza. Je te fais confiance. Mu na kusala nge kivuvu. Va là-bas prendre l'argent. Kwenda, nge kwenda kubaka mbongo. Et tu me ramènes ma part. Nge kunata yina kele ya munu. Alors Mado va seule là-bas. Mado me kukwenda yandi mosi kuna. Pauline lui remet l'argent, les 10 millions. Pauline me kupesa yandi bivwevwe 10. Et quand il revient, na ntangu me kuvutuka. Il vient voir Angélique. Me kuya tala Angélique. Ah, tu sais, ah, nge me kuzaba. Maman Angélique. Mama Angélique. Le commerce, c'est difficile, hein. Ah, mumbungu kele mpasi, hein. Les gens ne sont pas sérieux, hein. Babantu kele vraiment kena. Je suis arrivé là-bas. Mu me kwenda kuna. Elle s'est plaint, s'est plaint. Yandi me kuzonza. Elle a même versé les larmes. Yandi me kukula matsangasa. Elle m'a seulement donné 9 500 000. Yandi me kupesa munu kaka ndambu kaka. Elle a dit vraiment, pardonnez-moi, je n'ai pas pu avoir 500 000. Yandi me kuzonza lemvukila munu, me kuzwa ve mbongo nyonso. Or, elle a eu les 10 millions. Na kutala me kutala bivwevwe. Donc, elle prend 500 000 francs, cache. Yandi me kubaka 500 000 me kubumba. Et vient dire à l'autre, on a payé que 9 500 000. Yandi me kwiza kuzonza mpangi ba pesa kaka mwa mbongo ndambu. Alors que l'autre lui a fait confiance. Nta mpangi me kusala kivuvu. Il dit, va récupérer pour nous tous. Kwenda nge kubaka ya beto nyonso. Alléluia. Amen. N'abusez pas de la confiance d'autrui. Kivuvu yina mpangi me kusala samu na nge. Vous lirez à la maison Luc 16, 12. Nge kutanga na inzo mukanda ya Luka. Et Ézéchiel 16, 17. Sambo na mosi ya. Deuxième interdit. Yina ba me kunyimina ya zole. La malhonnêteté. Bien-aimé, il ne faut pas être malhonnête dans les affaires, na mayele yimbi yina me kutala mimbungu, dans la gestion de l'argent. Na kutwadisa kele mbongo. Ne sois pas malhonnête. Vanda ve na mayele yimbi. Alléluia. Amen. Ne sois pas malhonnête. Vanda ve na mayele yimbi. Deutéronome 25, Mukanda ya Deutéronome. Verset 13. Frère Renaud. Ah, ta Bible n'est pas prête. Ok, Deutéronome 25, verset 13. La Bible dit, Biblia me kuzonza. Tu n'auras point dans ton sac deux sortes de poids, un gros et un petit. Nge kuvanda ve na sakosi na nge badema zole. Mosi ya nene, mosi ya fioti. Tu n'auras pas dans ton sac deux sortes de poids. Nge kuvanda ve na kati ya sakosi na nge badema zole. Un poids gros. Dema ya nene. Un poids petit. Na dema ya fioti. C'est maman Suzy qui vient acheter. Mama Suzy ke na kusumba. Je mets le poids petit. Mu kutula dema ya fioti. C'est Aurélie qui vient acheter. Mama Aurélie ke na kusumba. Je mets le poids gros. Mu kutula dema ya nene. Alléluia. Les mamans savent. Bamama me kuzaba. Quand vous allez au marché, na ntangu beno kwenda zandu, vous allez acheter le foufou. Beno kwenda sumba fufu. On vend le foufou dans la boîte de Quaker, de Guigoz. Ba na kutekisaka fufu na Quaker ya glucose ya Quaker. Alléluia. Quand vous voyez la boîte de Guigoz là, na ntangu me kutala boîte ya, sur le foufou de la dame, na zulu ya fufu ya kento, vous pensez que l'intérieur aussi est profond. Beno kutala kati na isi. Oh, elle a mis des foufous, des foufous, des foufous durs dedans. Yandi kutulaka fufu ya ngolo ngolo na isi. Il te dit le Quaker coûte 500. Yandi zonza Quaker kele mbongo 100. Et quand elle remplit le Quaker, na ntangu na kufulusa Quaker, tu vois que le Quaker est rempli. Nge kutala Quaker me kufuluka. Ma foi, il n'est pas rempli. Ya kufuluka ve. Puisqu'il n'y a pas le foufou jusqu'au fond. Mutindu fufu ke tii na isi ikele ve. Donc, il te vend le Quaker à 500. Yandi ke pesa nge Quaker na 500. En réalité, na kutala, il t'a vendu le demi-Quaker à 500. Ya me kupesa nge demi, mwa ya fioti yina ya 500. Ça, c'est la malhonnêteté dans le commerce. Mayele ya yimbi na mumbungu. Avoir un poids petit et un poids gros. Kuzwa dema ya nene na dema ya fioti. Et ce matin, je disais qu'il y a des gens qui sont très malins aussi. Ya kaka na mayele ya yimbi, ba mutindu. Malin, mayele ya yimbi. Ya yimbi. Il vend le miel. Yandi ke na kutekisaka yina kele nyosi. Il prend le sucre roux. Yandi ke na kubaka sukali yina ya mbwaka. Il prend le sucre roux. Yandi baka sukali ya mbwaka. Il mélange avec l'eau. Yandi me kubalula na maza. Il met dans le litre. Yandi ke kutula na kati ya mulangi. Jusqu'à la moitié. Tii na kati-kati. Comme le sucre roux, mutindu sukali ya mbwaka, attire les abeilles comme le miel. Yandi ke kubendaka be mutindu nyosi. Comme le sucre roux, mutindu sukali ya mbwaka, a l'odeur comme le miel. Yandi ke na nsunga mutindu nyosi. Donc, il prend le miel, yandi ke baka nyosi. Il ajoute, yandi me kubwela. Il remue, yandi kunyingisa. Tout, c'est la couleur du miel. Nyonso me kuma. Or, il t'a vendu et le moitié miel, moitié sucre roux. Yandi me kutekisa nge ndambu nyosi, ndambu sukali ya mbwaka. Ah, non, les commerçants nous font voir beaucoup de choses. Po te mimbungu, yandi kulakisaka beto bamambu mingi. Alléluia. Amen. Deux poids, deux mesures. Ya dema ya fioti na ya nene. Nous sommes allés, les années passées, en passant au grand marché. Beto kwendaka, kuluta kwenda na zandu ya nene. On a vu un papa. Beto kutala tata. Il tient une chemise à la main. Yandi ke na kusimba ni chemise na maboko. La partie de l'avant, là, il y a les boutons. Mais la partie derrière, il y a un gros trou. Na manima, ya ke na dibulu ya nene. Il commence à pleurer. Yandi banda kudila. Eh, bani ya bamuyibi yayi. Miyibi. Bamuyibi yayi. Donc, on lui a vendu une chemise. Ba me kutekisa yandi chemise. Donc, bien emballée. Ba me kutula ya mbote mbote na kati. Donc, lui, il n'a vu que le col et ça. Ya me kutala kaka yayi. Il a acheté. Ya me kusumba. Et quand il déballe la chemise, na ntangu ya me kufungula chemise, tout le derrière est déchiré par... Na manima dibulu ya nene. Alléluia. Bien-aimé, mais comment tu peux être content de gagner l'argent comme ça ? Wapi mutindu nge lenda kuvanda na kilengi na kuzwa mbongo ya mutindu yina? Tu as vendu, tu as pris l'argent, tu es parti. Nge me kutekisa, nge me kuzwa mbongo ya nge, nge me kukwenda. Celui qui a acheté ne te voit pas, ne te retrouvera plus. Yina me kusumba, yandi kutala diaka nge ve. Mais même s'il ne va pas te maudire, ata ke na loka nge ve, mais les plaintes seulement. Kuyima, kuyima ya yandi. Ces paroles-là. Bamambu ya yandi. Si c'est son argent qu'il a gagné en travaillant. Kana mbongo yina kuzwaka na kusala. Bien-aimé, tu vas manger l'argent là aujourd'hui. Nge kudia mbongo yina bubu yayi. Tu vas manger demain. Nge kudia mbasi. Même une année va passer. Ata ko mvula ke kuluta. Les pleurs de ce monsieur, de ce papa-là, bidilu ya tata yina, vont te rattraper un jour. Ya kubakisa nge kilumbu mosi. Alléluia. Amen. Bien-aimé, vous ne savez pas pourquoi il y a des gens qui sont devenus malades, il y en a qui sont devenus fous, il y en a qui ont perdu, le commerce est tombé, tout. Vous ne savez pas qu'est-ce qui se passe. Beno kuzaba ve bayankaka me kuma babilau, bayankaka me kuma babimbevo, beno kuzaba ve kima kulutaka. La Bible dit, il n'y a rien pour rien. Ya ke na pamba ve na pamba. Si tu es arrivé quelque part, c'est qu'il y a eu aussi quelque chose que tu as fait ailleurs. Kana nge kuma kisika, ya ke diambu mosi kusalaka kisika mosi. Si tu as prospéré, kana nge kwendaka na mantwala, c'est que tu as fait du bien. Nge kusalaka mbote. Mais si tu es tombé, kana nge kubwaka, parce que tu avais trompé quelqu'un, nge kufundaka muntu, c'est à cause de ça que tu es tombé. Ni na yina nge me kubwa. Alléluia. Amen. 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 Troisième interdit. Yina me kunyimina ya tatu. L'extorsion. Ésaïe 10, 2. Mukanda Ésaïe, 2. L'extorsion. Prendre les choses des gens, kubaka kima ya bantu, par malice, na mayele ya yimbi, ou par force, na ngolo, ou par moyen détourné. Na kisi mutindu ya kubalusa. Alléluia. Amen. Ésaïe. Ésaïe 10, verset 2. Pour refuser justice aux pauvres et ravir leurs droits aux malheureux de mon peuple, pour faire des veuves leur proie et des orphelins leur butin. Alléluia. Mais vous êtes là, bien-aimés. Beno kele awa, kunja luzolo. Bon, les veuves et les orphelins, je crois que chacun de nous ici a dû entendre parler d'une affaire comme ça. Bamafwau, to ba ime kone beto me kuzaba, me kuzonza na bau. Amen. Alléluia. Quelqu'un meurt. Muntu me kufwa. Il laisse la femme et les enfants. Ya me kubika na nkento na bana. Et vous venez là. Beno kwiza kuna. Vous jetez la femme dehors. Beno kulosa nkento. Vous jetez les enfants dehors. Beno kulosa babana. C'est la maison de notre frère. Ya kele inzo ya kundi ya. C'est la maison de mon oncle. Ya kele inzo ya ngwa-nkasi na munu. C'est la maison de mon grand frère. Ya kele inzo ya yaya ya munu. C'est la maison de mon petit frère. Ya kele inzo ya leki ya munu. Alléluia. Amen. On a jeté la veuve derrière. Ba me kulosa mafwau na nganda. On a jeté l'orphelin derrière. Ba me kulosa bansana na nganda. Même si on les a laissés dans la maison. Ata ko me bika na inzo. L'argent n'est plus pour la veuve ni pour les orphelins. Mbongo ke diaka ve ya mafwau, mbongo ke diaka ve ya bansana. C'est pour les parents. Ya me kuma bibuti. Heureusement que Mawete na kutala. Dans notre pays, na bwala ya beto, l'État a pris une loi. Bambulumbulu me kubaka musiku. Le code de la famille. Yina me kutala, me kuzonza code qui permet de mettre un peu tout le monde d'accord. Kutula bantu nyonso kintwadi. Mais il y a des familles qui n'observent pas le code de la famille. Ya ke na makanda ya ke na kuzitisa ve kimpapala yayi. Or, lorsque j'avais mis mon enfant au monde, na ntangu mu kubutaka mwana ya munu, l'État était où ? Oh, bambula-matadi. Quand je l'ai mis à l'école, j'ai payé ses écoles. Mu kufutaka lukolo. Il a commencé à travailler. Yandi banda kusala. Est-ce que c'était l'État ? Bambula-matadi vandaka. Alléluia. Amen. Non, ne faisons pas comme ça. Beto kusala ve mutindu yina. Alléluia. Amen. J'ai vécu ça, j'ai été témoin de cette chose. Mu vandaka mbangi ya diambu yina. Quand j'arrive nouvellement à Pointe-Noire, na ntangu me kuma ya mona na Ndjindji, nous avons une tante qui était mariée là, à l'OCH là. Tata, na OCH kuna. Et quand son mari meurt, na ntangu bakala me kufwa, moi, je venais d'arriver à peine à Pointe-Noire. Mu me kwiza kaka malu-malu na Ndjindji. Mais j'ai un oncle qui était ici et d'autres parents. Vana ngwa-nkasi vanda kuna na bibuti. Nous sommes allés là-bas. Beto kwenda kuna. Après l'enterrement, na manima kukunda, un jour après, conseil de famille. Lumbu mosi bakanda me kuvanda. Et il y a un monsieur qui sort. Bakala mosi kubasika. Il dit, ya me kuzonza. Je suis le neveu. Mu kele. Non, je suis l'oncle de celui qui est décédé. Mu kele ngwa, zina me kufwa. Mwana-nkasi me kufwa. Et il s'adresse à mon oncle, à moi qui étais là. Yandi ke na zonza na ngwa-nkasi ya munu vanda kuna. Il dit, demain, mbasi, tu viens prendre ta sœur et tes neveux, vous partez. Vous libérez notre maison. Nge kwiza baka kibusi ya nge na bana-nkasi ya nge, beno kubasika na inzo ya munu. Bien-aimé, on est resté là. Beto me kuvanda kuna. Jusqu'après minuit pour débattre cette situation. Tii na manima minuit na kuzonza diambu yina. Ils sont restés catégoriques. Ba me kuzonza. Il dit, vous libérez notre maison. Beno fwana kubasika na inzo ya beto. Et voilà comment on s'est arrangé, kuyidika, pour payer le billet, na kufuta, à la tante et à ses enfants pour repartir à Brazzaville. Na bana ba kukwenda na Ntandala. Bien-aimé, ne faisons pas comme ça. Beto kusala ve mutindu yina. Si tu es chrétien, ne fais pas comme ça. Kana nge kele mukristo, kusala ve mutindu yina. Alléluia. Amen. La Bible dit, malheur à ceux qui prononcent des ordonnances iniques. Mawa bayina ke na kusalaka misiku. C'est-à-dire des ordonnances injustes. Misiku yina me fwanakana. Malheur à ceux qui prononcent des ordonnances iniques. Misiku yina me kufwanakana ve. Et à ceux qui transcrivent des arrêts injustes. Na bayina ke na kusalaka mambu ya ludede. Pour refuser justice aux pauvres. Na kuyimina kulutala udena me kutala bamputu. Et ravir leurs droits aux malheureux et de mon peuple. Kubotola babima wana badikanda ya yandi. Pour faire des veuves leur proie et des orphelins leur butin. Donc, il y a des gens qui s'organisent comme ça. Ya ke na mutindu babantu ke na kubongisaka mutindu. Même au niveau des tribunaux. Ata ko na kuna bamafundisi, il y a des juges qui font des choses comme ça. Ya ke na bazuzi ke na kusalaka bamambu mutindu yina. Il sait que c'est Pauline qui a raison. Pauline, mambu ya kele ya mbote. Il va donner raison à Paul. Yandi kwenda pesa nzila mbote yina Paul. Alléluia. Amen. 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 On rend des arrêts iniques, injustes. Ba ke na kusala lufundusu ya kufwanakana ve. Quatrième interdit, kuyimina ya iya. La fraude. Muyibi. Lévitique 19. Ça, c'est des choses qu'il ne faut pas faire dans les affaires. Ya ke na babima beto fwana kusala ve na mimbungu. Lévitique 19, 13. Dans la gestion de l'argent, il ne faut pas faire ces choses-là. Kutwadisa ya mbongo, beto fwana kusala babima yina ve. Lévitique 19, verset 13. Ouais. Tu n'opprimeras point ton prochain. Tu n'opprimeras point ton prochain. Et tu ne raviras rien par violence. Tu ne raviras rien par violence qui appartient à ton prochain. Tu ne retiendras point jusqu'au lendemain le salaire du mercenaire. Tu ne retiendras point jusqu'au lendemain le salaire du mercenaire. C'est le mercenaire ici, muntu ya miangu, c'est la personne, ya kele muntu qui vend la force de travail. Yina kana kudaka ngolo ya kisalu. Il travaille pour toi, tu le payes. Yandi ke na kusala, nge ke na kufuta. C'est ça le mercenaire. Yina kele. C'est ça que la Bible appelle par mercenaire. Yina ba ke na kubokilaka mercenaire. Le mercenaire, c'est pas seulement celui qui va tuer les gens avec les armes, les militaires, non. Ya kele ve kaka yina ke na kufwaka bantu na banduki. Le mercenaire, muntu ya miangu. Quelqu'un qui est en train de passer là, muntu na kulutaka kuna, avec une pelle sur l'épaule. Yandi ke na pelle na masasa ya yandi. Il est en train de dire, yandi na zonza. Soki lopango ya saleté, benga ngai nasala. Ya ke kusuka sala ti mu sala. Donc lui, il passe. Ya ke na luta. Tu vois qu'il y a l'herbe dans ta parcelle. Ya ke na matiti na. Tu l'appelles. Nge na bokila yandi. Il vient travailler. Ya na kwiza kusala. Il dit, bon, c'est 2000 francs. Ya kele 2000. Tu donnes 2000 francs. Ya pesa 2000. Il est parti. Ya me kukwenda. C'est un mercenaire. Yandi kele mercenaire. Donc il a travaillé, donne-lui son argent. Ya me kusala, pesa mbongo ya yandi. Mais toi, tu le fais venir. Nge me kuzona kukwiza. Il a coupé l'herbe. Ya me kuzenga matiti. Ah bon, papa, merci. Tata, matondo. Vutuka mbasi. Kwiza mbasi. Quand papa viendra, je vais demander l'argent. Papa encore au travail. Tata me kusala diaka. Mais tu savais que tu n'avais pas l'argent, pourquoi tu l'as appelé ? Nge kuzaba ti nge na mbongo ve, samu nge me kubokila yandi? Alléluia. Amen. Tu savais que tu n'as pas l'argent, pourquoi tu l'as appelé ? Nge kuzaba ti nge ke na mbongo ve. Et quand il revient demain, na ntangu na kuvutuka mbasi. Ah, nabosanaki, nayebisi papa te. Mu zimbanaka, mais zonga lisusu lobi. Kwiza diaka mbasi. Non, ne faisons pas comme ça. Beto kusala ve mutindu yina. Alléluia. Amen. Ouais, bon, je prends des petits exemples comme ça pour que vous compreniez. Mu na kupesaka mwa bifwani mutindu yina samu ti beto kubakuswa. Amen. Amen. Cinquième interdit. Kunyimina ya tanu. Le gain injuste. Kuzwa yina me kufwanakana ve. Le gain injuste. Kuzwa yina me kufwanakana ve. Proverbes 16, 8. Proverbes 16, 8. Proverbes 16, verset 8. Mieux vaut peu avec la justice que de grands revenus avec l'injustice. Alléluia. Tu as travaillé. Nge me kusala. Justement, tu as bien travaillé. Nge me kusala mbote. On te donne ton argent. Ba me pesa nge mbongo ya nge. Même si c'est peu, ata kaka kele fioti. C'est en rapport avec ton travail. Ya ke na kikwezi ya kisalu ya nge. Mais si tu veux gagner beaucoup, kana nge zola kuzwa mbongo mingi, avec la tromperie, na luvunu, avec l'injustice, na mutindu me kufwanakana ve, ce n'est pas normal. Ya kele mbote ve. Alléluia. Amen. Mieux vaut peu, ya me kulunga ya fioti, avec la justice, na ludedede, que de grands revenus, kuvwama ya mingi, avec l'injustice. Na yina me kufwanakana ve. Amen. Amen. Sixième interdit. Ya sambanu me kunyimina. L'égoïsme. Munyimi. Hein, munyimi. C'est la cupidité. Zola. C'est être cupide. Kuzola kuzwa mingi. Munyimi. C'est la recherche immodérée des richesses. Kusosa ya mingi, mingi, mingi ya bimvwama. Tu cherches avec les bougies, avec les lampes, avec les phares, avec les projecteurs. Nge kusosa na bamwinda, nge kusosa na ba phare, nge kusosa. Alléluia. Amen. Tu es en train de fouiller l'argent, les richesses, même là, il ne faut pas les fouiller. Nge kwenda kusosa, ata ke kisika nge lenda kukwenda ve kusosa. Au fait, c'est faire de votre argent, kusala na mbongo na beno, le strict pour vous-même. Kusala na beno mosi. C'est-à-dire que votre argent, c'est uniquement pour vous. Mbongo ya beno kaka ya beno mosi. C'est uniquement pour vous. Kaka ya beno mosi. J'ai un témoignage à Brazza, il y a un monsieur qui est, mu ke na kimbangi mosi na Tandala, très élevé, qui avait la possibilité d'intervenir pour donner du travail aux gens. Yandi vanda kupesa bisalu na babantu. Alors, les quelques parents ont envoyé les enfants le voir. Bibuti me kufilisa babana kwenda kutala yandi. Et lui, en retour, il répond. Na kuvutula me kuzonza. Il dit, quand j'allais à l'école, na ntangu vanda kwenda lukolo, quand je marchais, na ntangu vanda kutambula, pour aller à l'école, na kwenda lukolo, qui m'achetait un morceau de manioc ? Nani kupesaka, kusumbaka mu kitini ya kwanga? Qui m'achetait une culotte ? Nani kusumbaka munu kupe? Alléluia. Amen. Amen. Voyez-vous, ça, c'est des gens qui sont vraiment ignorants des réalités même sociales. Ya kele babantu kele kukondisa na kuzaba yu mutindu wa mambu. Il veut dire que personne ne l'a aidé quand il partait à l'école. Yandi kuzonza ti ata muntu mosi kubakuswaka ve yandi. C'est pas la peine de m'envoyer vos enfants. Quand j'allais à l'école, j'ai souffert moi-même, personne ne m'a aidé. Beno kutinda munu bana beno ve, na ntangu vanda kwenda lukolo, muntu mosi kubakuswaka munu ve. Bon, personne ne l'a aidé. Ata ko muntu mosi kubakuswaka yandi. Pourquoi il partait à l'école ? Samu na yinki yandi vanda kwenda lukolo? Parce qu'il savait qu'à l'école, samu yandi zaba ti na lukolo, il y a un maître là-bas pour l'enseigner. Ya kele na mfumu kuna yandi kulakisa yandi. Qu'est-ce qu'il a qu'il n'a pas reçu ? Inki yandi kuyambaka ve? Si on ne l'avait pas enseigné. Kana ba kulongisaka yandi ve. Alléluia. Amen. Si on ne l'avait pas enseigné. Kana ba kulongisaka yandi ve. Alléluia. Amen. Non, la Bible dit, Biblia me kuzonza, celui qui ne prend pas soin des siens est plus qu'un insensé. Yina ke na kubakusa mbote mbote ya yandi ve, yandi kele muntu ya miangu. C'est-à-dire que si tu as des moyens, kana ke na mbongo, soutiens ceux qui sont autour de toi. Bakusa bayina kele zinga zinga. Soutiens les parents. Bakusa babibuti. Soutiens les amis. Bakusa bankundi. Fais du bien. Sala bubote. Alléluia. Na bampangi. Parce que tout ce que tu es devenu là, yina nge me kuma. Il y a des gens qui ont intervenu là-dedans. Ya ke na babantu kusala ti nge kukuma kisika nge me kuma. Même si tu ne les connais pas, il y a des gens qui ont intervenu. Ata ko nge kuzaba ve, mais babantu me kusala nge kukuma kisika nge me kukuma. Amen. Amen. Si on n'avait pas construit l'école, kana ba kutungaka ve lukolo, est-ce que tu allais partir à l'école? Nge zola kukwenda lukolo? Alléluia. Amen. Amen. Il ne faut pas faire de ton argent une chose stricte uniquement pour toi-même. Nge fwana kusala ve mbongo ya nge kuvanda kaka ya nge mosi. C'est de la cupidité. Ya kele bwimi. Et la cupidité est une idolâtrie. Ya kele mutindu kiteki mosi mutindu yina. Et l'idolâtrie, c'est l'une des choses que Dieu demande de bannir. Kiteki yina Nzambi ke na kuzonza beto kukwata. Colossiens 3, 5. Colossiens chapitre 3, verset 5. Kana Bakolose ya 5. Colossiens 3, verset 5. Faites donc mourir les membres qui sont sur la terre. L'impudicité, l'impureté, les passions, les mauvais désirs et la cupidité, qui est une idolâtrie. Voilà. Donc la cupidité fait partie de ces choses-là que Dieu dit, ça, il faut faire mourir. Yina Nzambi ke na kuzonzaka beto fwana kufwisa yawu, beto fwana katula yawu. Amen. Et le septième interdit, c'est la mauvaise gestion. Ne pas savoir gérer ce qu'on met à ta disposition. Ou gérer mal ce qu'on met à ta disposition. Matthieu 25, 24 à 28. Matthieu 25, 24 à 28. 24 à 28. Oui. Celui qui n'avait reçu qu'un talent s'approcha ensuite et il dit, Seigneur, je savais que tu es un homme dur, qui moissonnes où tu n'as pas semé et qui amasses où tu n'as pas vanné. J'ai peur et je suis allé cacher ton talent dans la terre. Voici, prends ce qui est à toi. Son maître lui répondit, serviteur méchant et paresseux, tu savais que je moissonne où je n'ai pas semé et que j'amasse où je n'ai pas vanné. Il te fallait donc remettre mon argent au banquier, et à mon retour, j'aurais retiré ce qui est à moi avec un intérêt. Amen. Et 28, ôtez-lui donc le talent et donnez-le à celui qui a les 10 talents. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, nkundi ya luzolo na Mfumu, vous connaissez cette parabole. Beno me kuzaba kitama yayi. C'est un patron, ya kele mfumu, qui avait trois serviteurs. Vanda bisadi tatu. Il va en voyage. Ya me kwenda nzietolo. Il prend 5 talents. Ya me kubaka migalu 5. Bon, c'est la monnaie de l'époque. Disons, il prend 5 millions. Ya me kubaka biadi 5. Il donne au premier serviteur. Ya me pesa na kisadi ya ntete. Il prend 2 millions. Ya me baka biadi 2. Il donne au deuxième serviteur. Ya me pesa ya zole. Il prend 1 million. Ya me pesa biadi 1. Il donne au troisième serviteur. Ya me pesa na ya tatu. Et il va pour lui en voyage. Ya me kwenda ya na nzietolo. Celui qui avait 5 millions, yina biadi ya 5, est allé investir. Ya me kwenda kutula. Il est allé fructifier l'argent. Ya me kwenda kubutisa. Il a gagné encore 5 millions. Ya me kuzwa diaka biadi 5. Celui qui avait 2 millions, yina vandaka biadi 2, est allé travailler. Ya me kwenda kusala. Il a encore gagné 2 millions. Ya me kuzwa diaka biadi 2. Mais celui qui avait reçu 1 million, yina kuzwaka kaka biadi 1, il a pris l'argent, ya me kubaka mbongo, il est allé creuser un trou dans la terre. Ya me kwenda kutimuna dibulu. Il a enterré le million. Ya me kwenda kukunda biadi. Et quelques mois après, mwa ngonda me, quelques années après, bamvula me kuluta, quand le patron est revenu, ntangu mfumu me kukwiza, tous les trois sont allés pour rendre compte au patron. Ba ya tatu ya me kwenda kusala nzozo. Le premier est passé. Ya ntete me kuluta. Le patron lui a dit, bon serviteur. Mfumu me kuzonza, kisadi ya mbote. Le deuxième est passé. Ya zole me kuluta. Le patron lui a dit, bon serviteur. Mfumu me kuzonza, kisadi ya mbote. Le troisième est passé. Ya tatu me kuluta. Il amène son million. Ya me kukwiza na biadi yandi. Il dit, patron, mfumu, je sais, mu zaba, que tu es un patron méchant. Nge kele mfumu ya miangu. Tu vas même moissonner là où tu n'as pas semé. Nge kwenda kulokota kisika me kukundaka ve. Comme je te connais méchant, mu zaba nge muntu ya miangu, j'ai pris ton million, me baka biadi ya nge, je suis allé cacher sous terre. Me kwenda kubumba na insi ya ntoto. Maintenant que tu es revenu, mutindu nge me kuvutuka, prends ton million. Baka biadi ya nge. Alléluia. Amen. Et le patron lui a dit quoi? Mfumu me kuzonza inki? Il dit, méchant serviteur. Miangu kisadi yayi. Méchant. Miangu. Mauvais serviteur. Miangu. Mais si tu savais comment je suis méchant, kana kuzabaka mu vandaka mu, je prends là où je n'ai même pas mis. Mu kubakaka kisika mu. Mais il fallait déposer mon argent en banque. Nge fwana kubika mbongo ya munu na. Ça allait me rapporter un intérêt. Ya zola kunaka na zulu kubaka. Mauvais travailleur. Kisadi ya yimbi. Il dit, ravissez même ce qu'il a. Beno kubotola taka yina ya ke na yawu. Et donnez ça à celui qui a 10 talents. Beno kupesa yandi yina ke na biadi 10. Et celui qui avait 5, il a gagné 5, il a maintenant 10. Yina vandaka na 5 kuzwa diaka 5 kuma 10. Bien-aimés dans le Seigneur, nkundi ya luzolo na Mfumu, ce que Dieu veut, yina Nzambi zola, c'est que nous soyons des bons gestionnaires. Beto vanda bantu ke twadisa mambote. De manière générale, mutindu nyonso, lorsqu'on te donne quelque chose, na ntangu ya kupesa nge kima. Mais c'est pour que tu fasses développer, grandir, fructifier la chose. Sambu nge kubutisa kima yina. Alléluia. Amen. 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 Alléluia. Amen. Mais toi, nge, Bon, ton mari te donne 500 000. Bakala ya nge me kupesa nge 500 000. Dis bon, organise-toi, commence à vendre, à faire quelque chose. Ah, banda kusala mwa kima mosi to banda kutekisa. 6 mois après. Bangonda 6. Chérie, tu as commencé ? Nge me kubanda? À quel niveau tu es arrivé ? Nge me kuma wapi? Non, j'ai pas encore le temps, les 500 000 sont là. Ah, buna mu kubanda, 500 000 yawu yina. Ok, d'accord. On arrive à la fin de l'année, un an. Mvula, kuma suka ya mvula. Chérie, tu as commencé ? Chérie, nge me kubanda? Tu as fait quelque chose ? Nge me kusala kima mosi? Oh, mon chéri, non, mais entre-temps, tu vois un peu, bon, depuis que j'ai accouché là, voilà, voilà, voilà. Les 500 000 sont encore là. Tala, tala, 500 000 ke ntete kuna. Oh. Ok. Iyo. Alors, monsieur prend 500 000. Bakala kubaka 500 000. Il va donner à sa nièce. Ya me kwenda pesa na mwana nkasi na yandi. La nièce met tout de suite l'argent en mouvement. Mwana nkasi yandi me kubaka mbongo, yandi me banda kusala kima. Le voici à 600 000. Ya me kuma à 600 000. 700 000. Ya me kuma 700 000. À 800 000. Ya me kuma na 800 000. À 1 million. Ya me kuma na biadi. À 2 millions. Ya me kuma na biadi zole. Oh, tu m'aimes pas. Ah, nge zola munu ve. Tu aimes seulement ta nièce. Nge kuzola kaka mwana nkasi na nge. Tu donnes beaucoup d'argent. Nge pesaka mbongo mingi. Tu donnes beaucoup d'argent. Nge pesaka mbongo mingi. Non, c'est toi qui es mauvais gestionnaire. Ya kele ni nge muntu ke imbi, zaba kutwadisa mbongo ve. Depuis 2 ans, tu as les 500 000 francs. Bamvula 2, 500 000 ke kaka. Okanga yango na suka liputa. Nge me kukanga na Ou bien otia yango ceinture autour des reins. Nge me kutula mukaba. Otambola na yango, olala na yango. Nge kulalaka na yawu, nge kutambulaka na yawu. Moto ayiba te. Muntu yiba ve. C'est ça, non ? Et la nièce qui a travaillé, travaillé, c'est maintenant, non, tu n'aimes que ta nièce, tu donnes beaucoup de millions là-bas. Mwana nkasi me kusala, me kusala, yandi me kubutisa yandi mbongo, o nge kupesa kaka mbongo na mwana nkasi ya nge. Amen. Amen. Sois intelligent. Vanda na mayela. Même avec 1000 francs, tu peux arriver à 10 000. Ata ko na 200, nge lenda kuvanda na 1000. Amen. Amen. La Bible dit, Biblia me kuzonza, quand Dieu te donne un talent, na ntangu Nzambi ke na... il faut le fructifier. Nge fwana kubutisa yawu. Si tu ne le fais pas, kana kusala yawu, Dieu arrive, yandi kukwiza, il te le ravit, yandi kubotula, il va donner à celui qui travaille. Yandi kupesa yandi ke na kusalaka. Tu vas commencer à dire, ah, mais chez lui là-bas, ça prospère, ça prospère. Mais chez moi, yandi ke na kwenda na ntwala, ke na kwenda na ntwala, kasi munu e. Mais tu n'as plus rien. Nge ke na kima ve. Puisqu'il a enlevé, il a donné là-bas. Mutindu me kukatula diaka, me kupesa na yandi yina. Amen. Amen. Il faut être bon gérant. Beto vanda batwadisi ya mbote. Est-ce que nous sommes ensemble ? Beto kele kintwadi e? Est-ce que nous sommes ensemble ? Beto kele kintwadi e? C'est des choses pratiques. Ya ke na babima ya salulu. Pour la vie, yina me kutala luzingu, de chaque jour. Lumbu ya lumbu nyonso. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Un jour, lumbu mosi, il y a deux garçons qui sont battus chez Gaspard. Ya ke na babana bakala zole kwendaka na Gaspard. À cause de la gestion d'argent. Ni ya me kutala twadisi mbongo me kuzonza ya. Il y a un, mosi, qui est sorti de la retraite. Yandi kubasikaka na retraite. Une entreprise nationale. Entreprise yina ba me kuzonza. Il sort comme ça, pas de droit de retraite. Ya me kubasika mutindu ya kupesaka ve bambongo kupesaka na suka. Parce que l'entreprise est malade. Samu ti kisalu ya me kusala. Il est sorti sans droit de retraite. Yandi me kubasika kuna, mbongo ya kupesaka na suka ikele ve. Oh, il faut attendre, ça va aller, comment on appelle ça, à la Caisse congolaise d'amortissement. Nge fwana kuvingila. Et il y a un autre qui est sorti, ya nkaka me kubasika, d'une entreprise privée, yina kele entreprise privée, qui a eu des millions qu'on lui a donnés. Ba me kupesa yandi biadi mingi. Droit de retraite. Ba me kupesa yandi biadi ya suka ya. Il n'a pas de maison. Ya ke na inzo ve. Au lieu d'aller acheter une parcelle, na kwenda kusumba lupangu, et construire une petite maison, kutunga ata inzo ya fioti, même de deux chambres. Ata ko bisuku zole. Monsieur n'achète pas une parcelle. Bakala me kusumba yandi lupangu ve. Il continue de louer. Ya ke na kwenda kufutila kaka. Comme s'il était encore travailleur. Mutindu ya vanda kusala. Il continue de louer, ya ke na kwenda kufutila, de s'amuser, kusakana, d'aller à Gaspard, kukwenda na Gaspard, comme quand il travaillait. Mutindu ya vanda kusala. L'argent finit. Mbongo me kumanisa. Et les deux vont se retrouver un jour chez Gaspard. Bawu nyonso zole me kwenda kutana kuna. Gaspard. Celui qui était sorti sans droit à retraite. Yina ba kupesaka ve mbongo ya retraite. Et celui qui était sorti avec argent. Na yina kubasikaka na ba pesaka mbongo ya retraite. Le deuxième trouve le premier. Ya zole me kuta ya ntete. Qui est en train de manger. Ya vanda kudia. Il passait, il le voit. Ya me kuluta, ya me. Il dit, ah, tiens, Théo, tu es là. Ah, Théo, nge kele kuna. Il vient. Ya me kukwiza. L'autre ne lui dit pas viens, mais il vient lui-même. Ya me kuzonza ve ndi kwiza, ya me kwiza yandi mosi. Il dit, mais est-ce que je peux m'asseoir ? Mu lenda kuvanda? Théo dit, mais il n'y a pas de problème. Théo me kuzonza vanda ya nge. Il s'assoit. Ya me kuvanda. Théo est en train de manger. Théo ke na kudiaka. Avec sa bière. Na bière na yandi. Lui, il est assis. Yandi ke kuvanda. Théo est en train de manger. Théo ke na kudiaka. Il dit, oh, Théo. Théo. Il parle en kituba. Yandi na zonza mu kituba. Tu me regardes seulement comme ça. Nge na kutalaka kaka mutindu yayi. Tu es en train de manger, moi je regarde. Nge na kudiaka, mu na kutalaka kaka. Théo dit, mais tu veux que je fasse quoi ? Mu kusala inki? Il dit, non, mais moi aussi je veux manger. Munu aussi mu zola kudia. Ça a commencé comme ça. Ya me kubanda mutindu yina. Après, c'est devenu une discussion. Ya me kuma nzonzolo. Après, c'est devenu, bika, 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 bika. Bika, bika. Alléluia. Amen. Bon, est-ce que c'était la faute de Théo ? Ya vandaka diambu ya Théo? Théo lui a simplement rappelé. Théo bambukilaka kaka yandi moyo. Amen. Amen. Mais comme la vérité blesse. Mutindu kedika ke kulwalisaka. Et ils sont finis par des querelles et par la bagarre. Bazalaka na kuswana, tii na kusosa kunwana. Vanda na mayela. Vanda na mayela. Hein ? Sois intelligent. Vanda na mayela. L'intelligence de la vie. Mayela ya luzingu. Frères, regardez. Beno kutala. Il y a l'intelligence de la vie. Ya ke na mayela ya luzingu. Il y a l'intelligence de l'école. Ya ke na mayela ya lukolo. Il y a le savoir-vivre. Kuzaba mutindu ya kuvanda. Et il y a l'instruction. Yina me tala kukindisa. Comme il y a l'instruction, il y a l'éducation. Na mutindu ba me kulongisa. Vous prenez un pygmée. Beno kubaka mubongo. Vous l'amenez à l'école. Baka mubongo, kwenda na yandi na lukolo. Il finit l'école primaire. Ya me kumanisa. Il va au collège. Ya kwenda na collège. Il va au lycée. Ya kwenda na lycée. Il va à l'université. Ya kwenda na université. Il est instruit. Yandi me kukindisa, me kuma na mayela. Mais ramenez-le au quartier. Nata yandi na quartier. Il va chercher à aller dans la forêt. Yandi ke kwenda kaka kwenda na musitu. Il est instruit. Yandi me kuzwa mayela. Il parle bien français. Yandi na zonza français. Il fait bien les sciences et tout. Mais comme il n'a pas eu d'éducation, mutindu yandi ba kupesaka ve yandi mutindu kuzwa éducation. Il y a la différence entre instruit et entre éduqué. Alléluia. Amen. Amen. Et il y a aussi la différence entre intelligent et entre instruit. Mayela na mutindu. Il y a des paysans qui sont plus intelligents, ya ke na bayina ya bonso, que certains fonctionnaires qui sont instruits. Na bayina ba fonctionnaires me kwenda na lukolo. Alléluia. Amen. Oh. Sois intelligent. Vanda na mayela. Amen. Amen. On a lu Matthieu 25, hein ? Ok, d'accord. Alors, nous arrivons là à la fin de notre enseignement de ce matin. Beto kuma na suka malongi ya beto ya suka. En fait, Dieu, Nzambi, à travers cet enseignement, na manima malongisi yayi, nous appelle à être des bons gestionnaires, mbote mbote mbongo, de nos affaires, na mimbongo na beto, de notre argent, mbongo ya beto, et même de nos relations. Atako na bikwezi ya beto. Bien-aimé, mais celui qui sait bien gérer ses relations, yina ke na kutwadisa mbote mbote bikwezi, peut s'ouvrir des trésors devant lui. Yandi lenda kufungula bisuku na matwala ya. Parce qu'une information qu'une relation peut te donner, sango mosi ya kikwezi lenda kupesa nge, peut t'amener au ciel. Lenda kunata nge na zulu. Alléluia. Amen. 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 Que Dieu nous bénisse. Nzambi kusakumuna beto. Nous nous mettons debout. Beto kutelama. Tu vas t'incliner, tu vas rendre grâce à Dieu. Nge kusambila, kuvutula matondo na Nzambi. Tu vas dire, Seigneur, nge kuzonza Mfumu, donne-moi, pesa munu, cette force-là, ngolo yina, dans mon mental, na yina munu, dans ma sagesse, na kati na ndwenga ya munu, dans mon intelligence, na mayela na munu, pour que je sache, sa ndi mu kuzaba, gérer, kutwadisa mbote mbote, mes affaires, mimbongo ya munu, gérer mon argent, mbongo ya munu, gérer tout ce que tu mettras à ma disposition. Kutwadisa mbote yina nyonso ke tula matwala ya munu. Les talents, mikayulu, et même les dons spirituels que tu me donnes. Atako mikayulu yina nge na kupesa munu. Donne-moi la force pour savoir les gérer. Pesa munu ngolo ya kuzaba kutwadisa. Élevons la voix et prions le Seigneur. Beto kuzangula ndinga, beto kusambila na Mfumu. Demande au Seigneur cette force-là. Lomba na Mfumu ngolo yina. Cette force multiple. Ngolo yina ya mingi yina. Où il y a la sagesse. Kisika ndwenga ikele. Où il y a l'intelligence. Mayela ikele. Un bon mental. Une bonne volonté. Luzolo ya mbote. Une force physique. Ngolo yina ya mbote. Pour gérer, samu na kutwadisa mbote, tout ce qui tombe entre tes mains. Yina nyonso ke na kubwaka na maboko ya nge. Tout ce que Dieu te donne. Yina nyonso Nzambi ke na kupesa nge. Demande à Dieu de te donner, lomba na Nzambi pesa nge, de gérer, na kuzaba kutwadisa, en observant la discipline financière. Na kutala kuzitisa ne kutala mbongo. Être intègre, kuvanda yina muntu ya, loyal, ya kuvanda muntu ya, juste. Ya kuvanda muntu ya kudedede. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh, Nzambe na lola. Totatoli yo ozali Nzambe. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Nkolo na nga ozali Nzambe.Oh, Yahweh, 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 Yahweh. Nakumisi monene na yo, Yahweh, Yahweh, Nzambe na lola. Totatoli yo ozali Nzambe. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Nkolo na nga ozali Nzambe.Yango nabanda nabeti nani maboko. Motema na nga epeli moto, moto ya bolingo na yo, Masiya Yesu. Ayango nasanjoli yo Mokonzi ye. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Nkolo na nga ozali Nzambe.Mpo na ba chantier ya Congo, babengi ba Chinois. Ya nga nabengi Molimo Mosantu, omoderniza bomoi na nga Nkolo. Tika ngai nanetola yo, Yaya. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Nkolo na nga ozali Nzambe.Naza na zebi ya monene, Yesu na nga. Ekambami na Molimo Mosantu, nalingi nabotama sanjoli. Basanjoli yango nde kombo na yo, Yaya. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Nkolo na nga ozali Nzambe.Na mokili oyo, moto na moto na mwa lititi na ye. Masiya nde makasi na nga, liziba nazwaka nde makasi yo. Lokola yo azali te, Papa e. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Nkolo na nga ozali Nzambe. Ah, nayembeli yo, nakumisi yo, elonga na nga, elikya na nga. Nayembeli yo, nakumisi yo, elonga na nga, elikya na nga.Nkolo, nayembeli yo, nakumisi yo, elombe na nga, obongi na ngo. Nayembeli yo, nakumisi yo, elonga na nga, elikya na nga.Oh, toyebi nde Nzambe mosusu te, bobele yo kino na suka, eh. Nayembeli yo, nakumisi yo, elonga na nga.Kumama, yo kumama, eh. Yo kumama, Yahweh.Yo kumama. Kumama, lelele.Yo kumama.Yesu, eh, yo nde elikya na nga, yo. Yo kumama. Yesu, eh, yo nde makasi na ngai, Papa. Elikya na moto, lobi moto akokufa na yo. Elikya na tantine, lobi makasi ekosila. Elonga nde motema na ngai yo. Okomisa nga moninga na Jésus yo. Okoma nyonso nakoma kozela. Yango ekoma motema na nga. Liziba, eh, eh, eh. Liziba, eh, eh, eh. Liziba na nga ya ngolu. Liziba, eh, eh, eh. Liziba, eh, eh, eh. Alléluia. Liziba, eh. Liziba na nga ya ngolu. Liziba, eh. Liziba, eh. Liziba, eh, eh, eh. Liziba, eh, eh, eh. Liziba na nga ya ngolu. Liziba, eh, eh. sekele na bango. Baoyo basala bikamwa, eh, eh. Yo nde sekele na bango. Baoyo basala makambo ya minene. Yo nde sekele na bango. Bongo yaya Yesu, eh, eh.Papa ya nga nde sekele. Oh, bongo yaya Yesu, eh.Papa ya nga nde sekele,oh. Ah, toyemba sekele, oh. Ya nga sekele, oh.Sekele libota na nga.Sekele, oh.Sekele famille na nga.Sekele, oh.Sekele kelasi na nga.Sekele,oh. Sekele eklezia na nga.Sekele, oh.Sekele ya ngai nyonso.Sekele, oh.Sekele ya mbongo na nga. Sekele, oh.Sekele losambo na nga.Sekele,sekele eklezia na nga.Sekele,oh. Oh, baoyo bakendeke liboso. Yo nde sekele na bango. Baoyo basala bikamwa, eh. Yo nde sekele na bango. Bikomba oyo basimbaka bana, eh.Yo nde sekele na bango.Oh, ba célibataire oyo balata lopete.Yo nde sekele na bango.Oh, bongo yaya Yesu, eh.Bongo ya nga nde sekele, oh.Oh, bongo yaya Yesu, eh.Bongo ya nga nde sekele, oh.Ah, toyemba sekele, oh. Ya nga sekele, oh.Sekele libota na nga.Sekele,sekele eklezia na nga.Sekele,sekele losambo na nga.Sekele,sekele kelasi na nga.Sekele,sekele ya nga molimo akiti ye. Motema etondi na posa. Molimo akiti ye, motema etondi na posa. Na Molimo na yo akitaka, nayoka se posa se moko. Ntango Molimo na yo atondisa nga, nayoka se posa se moko. Ya koyembela, oh, ya koyembela, ya koyembela.Ya koyembela,Oh, ya kosanjola, ya kosanjola.Ya kosanjola,Oh, ya kobinela, ya kobinela.Ya kobinela,Oh, ya kosanjola, ya kosanjola.Ya kosanjola,Oh, ya kokumisa, ya kokumisa.Ya kokumisa, Oh, ya konetola, ya konetola.Ya konetola,Yesu. Mololo, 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 mololo. Yaya Yesu, eh, yaya na nga. Oh Yesu, eh, yaya na nga moko. Yesu, eh, yaya na nga. Yaya Yesu, eh, yaya na nga moko. Oh, yaya Yesu, yo nde kimia ya bana, eh. Oh Yesu, eh, yaya na nga moko. Yaya Yesu, eh, yaya na nga. Oh, yaya. Yaya Yesu, eh, yaya na nga moko.Ngai nabeti maboko mpo na pema yo opesi ye. Oh Yesu, eh, yaya na nga moko. Yaya Yesu, eh, yaya na nga. Oh, yaya. Yaya Yesu, eh, yaya na ngamoko. Oh, yeba Yesu, eh, Yesu. Yaya na nga moko.Oh, yeba Yesu, eh, Yesu. Yaya na nga moko.Oh, yeba Yesu, eh, Yesu. Yaya na nga moko.Oh, yeba Yesu, eh, Yesu. Yaya na nga moko.Loba likolo efungwama. Loba mabele eningana. Loba likolo efungwama. Loba mabele eningana. Makambo Yesu asalelaka yo. Makambo Yesu asalelaka yo. Makambo Yesu asalelaka yo. Makambo Yesu asalelaka yo. Elekeli nga, elekeli nga, elekeli nga, elekeli nga. Na ntongo ya lelo yo, elekeli nga. Na ntongo ya lelo yo, elekeli nga, oh. Natomboli yo, eh, nasanjoli yo, nayembeli yo, elekeli nga, oh. Elekeli nga, eh, elekeli nga, elekeli nga, elekeli nga, oh. Mwana Nzambe kolela te, yo oza molongi. Mwana Nzambe kolela te, yo oza molongi. Mwana Nzambe kolela te, kolela te, obengami molongi.Mwana Nzambe kolela te, yoLusambu. Oh, mwana Nzambe kolela te, yo oza molongi. Mwana Nzambe kolela te, yo oza molongi. Mwana Nzambe kolela te, yo oza molongi. Mwana Nzambe kolela te, yo oza molongi.Oh, soki bakotyola yo, papa, oza molongi. Tika bango batyola yo, oza na epakwa Nzambe. Tika batyola yo, oza na eloko ya Nzambe. Alléluia. Oh, soki bakofinga yo, papa, kobanga te. Tika bango bafinga, oza na epakwa Nzambe. Mwana Nzambe kolela te, oza molongi. Mwana Nzambe kolela te, oza molongi. Oh, nalingi nayoka maboko, maboko ya bana balongi. Nalingi nayoka maboko, maboko ya bana balongi. Alléluia. Akumisi yo ntongo ya lelo. Oh, nalingi nayoka milolo, milolo ya bana balongi. Nalingi nayoka milolo, milolo ya bana balongi. Mwana Nzambe kolela te, oza molongi. Mwana Nzambe kolela te, oza molongi. Oh, yo nde elonga. Papa na ngai, yo oza molongi. Na bitumba na yo, yo nde molongi. Papa Bakale, yo oza molongi. Na bitumba na yo, yo oza molongi. Papa Nestor, yo oza molongi. Na bitumba na yo, yo oza molongi. Papa Fabrice, yo oza molongi. Na bitumba na yo, yo oza molongi. Papa Ito, yo oza molongi. Na bitumba na ngai, yo oza molongi. Papa Martin, yo oza molongi. Na bitumba na yo, yo nde molongi. Eza na ngai, yo oza molongi. Na bitumba na yo, yo nde molongi. Oh, oh, oh. Anyataka. Nkolo Yesu anyataka. Anyati Satana lelo.Anyataka.Nyata na ntongo lelo, chef. Ma, ma, ma. Anyati Satana lelo. Anyataka. Nkolo Yesu anyataka. Anyati maladi lelo. Anyataka. Nyata yango. Ma, ma, ma. Anyati Satana lelo.Oh, nyataka, nyataka, nyataka. Nkolo Yesu anyataka. Anyati saliba na yo. Ma, nyata yango. Ma, ma, ma. Anyati Satana lelo.Oh, nyataka, nyataka, nyataka. Nkolo Yesu anyataka. Anyati maladi na yo. Nyata yango lelo. Ma, ma. Anyati Satana lelo. Oh, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Ya lelo elonga. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Ya lelo elonga. Oh, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Tobimi balongi. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Mama. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Ya lelo elonga. Oh, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Ya lelo.